Tun tprsam sak raan Kchiir Laaika va Nowlamrek maa 11. Tsak le tsak mara sa. Ungta Mukpu ngi Moses le Aaron hin theda, Israel nau rek hin hanta athe piik lam, naanni dultipaam kheng thungki sa rek adu sak raan na havale ra. Malam 2, malam 3. Mkhu psir ka'am ungu then eida ksa khimkhei naanni adu sak in krora. Malam 4. Mkhu pa arlak kurkhui ungu then eida chadat yosova ava lua adu sak in roni me. Ut rek va then eida chasdat yosova mkhu mor mpem leiji kbur naanni adu sak in roni me. Ungta lung thungki bulpi piu pva then eida mchak pdainu mkhu psiri mse leiji kbur. Malam 6. Thipa va then eida mchak pdainu mkhu psiri mse leiji kbur. Ungta vak rek ka then ei me mkhu psiri mse leiji adu sak in roni me. Malam 8. Hava sa rek ka naanni adu sak in roni me. Kdiau dok kthong ro me naan tumva kbur je sang. Malam 9. Dulti thu ka'am do khimkhei naanni adu sak in krora. Ti thungki khimkhei mklip pum don, mkrang pum don, mtrun thungki yoso, mata kreng thungki mkheng adu sak in krora. Pdainu trun thungki don, kreng thungki dat don mklip le mru kupchai mam ma bi naanni adu sak in roni me, naan tumva kbur. Malam 11. Ava lua anto kbur hlit ti ka'am sdat ra mdat adu sak in roni me ungu kdiau dok adu thon in roni me. Malam 12. Di thungki kurthuk sdat yosova mklip mru mkrang ktak ava naan tumva kbur. Malam 13. Naan dosa kror kmara pva rek ka'am mmaan na adosa raan pme naan tumva kbur. Plim, di plim chiktenin. Malam 14. Lan ta limkhau pva kdil kral limkhau hava lua naanni adu sak in roni me. Ardet ardet ki pa arek pva, pi yan pva, trun kral pva anto lu hepdat pva, merson rek, sumbu ti pva, puam uru, dihar ksang pva, ktrop kral pva, hasang pva, khunglam bak hava la khimkhei naanni adu sak in roni me. Malam 20. Mapla pum khau mkhu pli ka'am khimkhei kbur mkurthut leiji naanni adu sak in roni me. Mkhu pli kheli ka'am ung dultun kapda ka'am adu sak in krora. Naan dosa kro a khau prun, wisom, ungbai, khau psor ung anto lu hepdat chosok rek ka naanni adu sak in krora. Pdainu chosok dat yosova mkhu pli dat ka'am ava naan tumva kbur. Malam 24. Ungta naan abur narani hava le kdiau dok kikmei mii a khum jin dok du khimkhei kbur dat ra. Malam 25. Ku mii khatti hava le thungki kdiau dok mdona tun kpop mata mbor thungi kuhor then dok mambi mdona dusu dok ra, ung mbor khum jin du ngi do khimkhei mma ava kbur ra. Malam 25. Ungta sa rek khimkhei then eida kja ma mkhu pna kukui dat yoso kipem ava naanni athon inbi bur snandi. Malam 27. Mkhu pli kurthuk dat joso va mkhu pkin ini kchet sa khimkhei naan tumva kbur. Kdiau dok kpha thong dok mii a khum jin du khimkhei kbur. Malam 28. Ungta anto lulu ngi kdiau dok ava ngi mdona tun kpop mata mbor thungi kuhor kthen dok rukka khum jin du khimkhei kbur. Malam 29. Dulti tun dati ka'am hava lia naan tumva kbur, psir piu silnei ungu antolu kudu murson thumpervel tangkong sit pui thumpervel kai king hava le kuthong mata kdiau dok kunor cha mii a khum jin du khimkhei kbur. Malam 31. Dul tuni kset hava le mkheng nga kbur kurthut leiji hava le kikmei mata kdiau dok kunor cha mii khum jin du khimkhei kbur. Ungta kdiau dok ki mthlak na dona don, budil don, daksa tun don, bel um tun don, arkuleng bel tun don, tun dat don, nani adu patleu teng ran, ungu budiam kuthut bi adu arsu teng ran, ava kma don le khum jin du khimkhei kbur ra. Malam 23. Ungu tnek bel thungi ptla dok kurthut bi thungki dom khenga mukchau kria mleija bel ava akcheng krep in. Malam 34. Lang lami tsai ra then tuni di mtsai dok bi tsak ra then ava rukka kbur sra ungu tnek ra di rukka chau krep a. 35. Mmaan kdiau thlak na do khimkhei mii kung don lungplu don kheng ngi adu khet pthi ran leija sau krep da kbur dok sa a. Malam 36. Anto dat joso va di thang kpul le di chum ava ktleu ra pdainu kdiau dok kmei mii a kbur sra. 37. Ungta nani adu ptrau ran simu ava tun mthlak bi ava alek set me pdainu mleni di chum kong da di mian bi kbur sra. Malam 39. Nani adu sak in kro sa rek kdiau dok akmei inbi khum jin du khimkhei bur snandi. Malam 40. Nthina ngi kdiau sa rek sa mii a mdak ruk mdona ruk kbur ungu ava lu sa kbur le ksin mii a khum jin du khimkhei kbur. Malam 41. Dulti tun kunthot da ka'am do khimkhei kbur asang ungu naanni adu kmei inro ni me, adu sa inro ni me. Malam 42. Plung ngi kunrot mkhu pli mkhu pia ngi kset mata, mkhu knempuk mata dulti tun hanta da kthe kset do khimkhei naanni adu sak inro ni me, mleija ava kbur. Malam 43. Naanni tepder kurhui kunrot da kset sada adaksan adok sou kre inro ni me, ungu adaksan kbur ma, kbur ma kartleu vi am in. Malam 44. Mleija nei a naan Mukpu rinpu ping, ava lei in nei a ksir heppi, ksir de ki am in. Dultun kunkho lua sada adaksan ksau krep man. Malam 45. Mleija Ijip paam thung ngi naan aktren thu pik in Mukpu nei a naan rinpu ping, nei ksir lulu ngi naan rukka ksir ri am in. Malam 46. Hava lia dulti tun ka'am sarek le pva nowlam di thung ngi ka'am do khimkhei le dulti tun ka'am do khimkhei kbur le kbur ma deida, tsak rang le tsak mara deida adu tren ran. Hava lim avang tunni ki nowlam rek maa 11 tprcham mak tua. Oksir laaika tprcham kriya sakim ken pang kum Jisu sutran aju pisan sa Jisu miing ngi. Amen.